Meteng kemne ade gi. Dio ba bajau rancangan ku ye ba, kerno coa si masalah bajau model ne. Dio ba mutiara ku ni kulau aja rancangan, memang rancangan karya ku, o nien sen go tun. Go ba 100 juta dio, alhamdulillah. Adi de ku, ne dio ku lomo, ipe pe benang, mau benang kilak, eh. La, la, la. Ko nyiak boga, boga, ko nyiak bajau yo ba? Haje bajau laang yo, laang sesi si bapan yo. Mutiara ne laku di kulau dio. Coa tebina igo. Ngadep kak yo, bebier kak yo. Ngadep kak di, bebier kak di. Wah, jeli buku ke si, weh. Ha, bilai yo semena ku da o dah. Penasaran, ku gen nua dah bilai yo. Haje gen apa ade pesanan 100 juta yo. Kamu liak. Wih, bae nak kulo dio, wih. Betul ne dio. Semubo. Kulo semubo bajau laang ne ani. Kak nyo coa si cubo meluan nak makui. Oh, semubo. Oh, bajau laang ne kere kaso, wih, nak bajau laang. Kak nyo si boga makui. Wih. Wih, tok mengak. Wih. Kero nyo, Mak. Neh, kau masuk dah. Kau makai jaya. Makai do'o ne kulo, kebaya. Gitu, gidong tun cagian. Made si ba jatuh binoi mati ye. Made si ba beli gilo. Bajau laang, boi. Ai, bundok ke patung, eh. Oni. Kero, Dik. Hi, gula nusa. Oi. Halo, mau kucai stom, bilai aku lalam buah arap sana tu bajau o. Lau, Pak. Unu. Lah. Nak ipe bajau? Nak ipe kupi bajau? Nah, gilo meh bilai yo, kak ro dio. Oni, kemadian gilo. Oi. Nak ipe ala bajau, anu, nak kembiak bajau, pio coa unu, nah, lo lembur unu. Mio gilo kemadian, sa. Kembiak gilo. Mio gilo, kemadian. Kemadian gilo. Ko yo jano gian, ko pakai jalawi yo. Ha? Dio gilo. Mak, ndak bejalawi nak keno. Coa. Ko mamanu, io jalawi ko. Siapa cok ne? Nyelek pen, pah. Pah, pelan-pelan. Tarik napas pelan-pelan, bak pas. Dio bak kencang awak. Dio bak kencang. Pelan-pelan. Lembutkan, lembutkan. Lemuak awak nu ya lama. Lemuak, muak, muak. Oke, ya, babok, udah. Coba bikin lembut, Mak. Kacau ku, kacau ku. Dia, dia, dia. Lah, anggon ini. Mut, woi, ya Allah. Soto juga. Pasti bang, dia, dia, dia. Pikir lah. Pelan-pelan, pelan-pelan. Wayang. Tena urawat, ku pasti. Ko manu, itu si lawi ko. Manu, itu. Woi, lawi asak, woi. Mak ko, woi, osak. Lai lawi. Gete do yo, ko yo, woi, lawi nyo. Murau aku. Wah, gilo, pokok sepaco lu. Aura-aura je nu ge. Pelan, lai lagi padat mo, lawi, lai lawi. Gete do, maltu yo. Lai lama, lagi padat juga oto. Dia oto. Isi, ya, ya. Ko ba manu, isi lawi, ko ba odong ne ko yo. Awak cacingon yo. Mak, mak, igo dio. Padat. Lo, ko ba mak, isi ya, lawi yo. Gua temu gado, odam. Bajau, isi ya. Sudah ku minyak kutu, sudah, dia. Cabut dia, dia bajau. Huh, ke dalam. Yo, sai. Ini. Bajau. Sai lagi. Hai, oh, sudah. Sudah, lo penyok ke siko. Ya, sai.